Mɩɩvɩnɩ kazɔɔ koobiya, mɩnyɔɔ mba mɩnwelesi Abete, mba nkpeere YouTube rɔɔzɩ nɛ, ɖɛɛzɛɛ mɩ. Mɩ na welesi. Sinje rɔɔzɩ lɛ ɖɩtasɩ ɖibo ɖɛɛ Tem kʊnʊm daa ŋmatɩrɛ na kɩdɛɛ ŋmaadɩ tɛɛ, baa we ɖɩkpɛlɛm daa. Ɖɩkabɩsɩna ɖɩdɛɛ lakaarɩ kpal fɔrɔɔzɩ. Na ɖɩbɛɛ lelesi ɖibo sinje nɛ. Ɖangalɩ cɛɛsɩ waamʊ mʊlʊm. Waamʊ mʊlʊm faadɩ daa yaa kɩyakʊ daa yaa we, mʊlʊm bɩndɩ bɩlɛ nɛ. Il a acheté la farine. A ɖɛɛ gɛ gɛ farandɩ sɩlɛ gɛ. Tɩɩlɩ ɖama, ama bʊwɛ ndɩ ndɩ. Waamʊ mʊlʊm. Waamʊ mʊlʊm. Il a mangé la farine. Ngɩ na banbɩɩzɩ bɔtɔ sɩ nɩnka waamʊ mʊlʊm nɛ. Ama cenje nɛ waamʊ mʊlʊm. Ce nɛ waamʊ mʊlʊm. Ɖɛnɖɛɛ nbɩlɛ ɖɩbɛɛ yaasɩ sɩlɛ gɛ. Waama. Waama. Nna bɔndɔm sɩ waama ɖam yaa waama ɖugoro nɛ. Il a construit. Cenje nɛ waama. Il a frappé. Waama bɔɔlɩ yaa waama bu. Waama na waama. Bɩɩlɩ ɖama, ama cenje waalɩɩ na bɩndɩ cʊkɔ. A kegbiiri nɔɔ ngɩ waamʊ lowu, biiya na bɩɩlɩ bɩndɩ na kaɖa ngɩ. Ɖɛnɖɛɛ cɔɔrɔ toozo nga rɔ. Weeli. Banbɩɩzɩ bɔtɔ sɩ weeli ɖɩjɛɖɛ yaa weeli waamɩlɛ bu. Il a avalé. A sɩ ɖɩbɛɛ kɩdɛɛ yaasɩ, sɩlɛ gɛ sɩ weeli. Weeli, il a trempé. Weeli nɩka ɖoozi daa. Weeli nɩka ɖoozi daa. Weeli, il a trempé. Weeli na bɩndɩ na weeli. A ɖɛɛɖɛɛ yaasɩ naaza ngɩ daa, ɖana waadɩ. Waadɩ tɔm. Il a raconté. Nyɩna ɩrʊ wɛndɩ tɔm ifeeri ɩrɔwʊ nɛ. Kɩdɛɛ yaasɩ sɩlɛ gɛ waadɩ. Waadɩ fɩtɩla yaa waadɩ nimini. Il a éteint. Cenje nɛ waadɩ gɛ, ama ce nɛ waadɩ. Bʊwɛ ndɩ ndɩ. Ŋmaadɩ waaja na sɩ bɩlɩ ɖama. Cɔɔrɔ kegbiiri nɔɔ nga daa ɖana wɔɔdɔɔ. Wɔɔdɔɔ kɛkɛ yaa wɔɔdɔɔ sɔm. Il a mangé. Na mɩ na tɔwʊ mɩlɛ. Sɩlɛ gɛ nɛ sɩ wɔɔdɔɔ. Wɔɔdɔɔ. Il est grand. Wɔɔdɔɔ. O, abaalʊ mʊ wɔɔdɔɔ yo. Wɔɔdɔɔ ɩrʊ. Bɩna bɩndɩ nɛ wɔɔdɔɔ. Ɖanzɩm ce. Mɩ na kookarɩ. Mɩ na welesi. Abete wɛnzɛɛ mɩ. Ɩsɔɔ talɩna ɖaa cere wɔrɔ. Bye bye. Igama ni mbo mumbo jo igama. Igama ni mbo mumbo jo igama.